Na bawn un nitak pha. Kipak a, hun sawt takte Pathian thute chi'n sermon huai hi bawl na kisawm a, buaina neuneu kineih ziak in na kibawl thei sia. Himahleh tu nitak hun a bawl kithei a i om tak ziak un i bawl na bawn ua, na tung a Pathian min in kipahthu ka hon gen kit ahi. Huleh tu nitak hun a hi i na khoulim khawm na ding ua ka hon deihsak chu bang ahi ai chih chiang leh, mihing hinkhua hi bang ahi ai. Sih nung chiang leh hoihlam zuan di hi ve ai. Ahilouleh na hinna hi bangta bang a hi zah sawm na hi ei chih hi tomchikhat houlim khawm di ka na deih a, huchih ziak in hi thu a i houlim na ding ua Bible text a hi i na et uh nung ahihleh Bible text a Revelation bung 20 chang 14, 15 na hi a. Huleh sihna leh misi khua chu meidil ah paihlut in a om ta uh. Hi chu sih nihna hi, 15 na. Huleh koi peuh hinna lekhabu a kigel kimu lou phot mah chu meidil ah paihlut in a om ta hi. Thusiangthou sim Pathian bawl na leh hong buaisak hen la. Mihing i gel tak chiang leh, hi Bible hi i et tak chiang leh, chizat huai mah hi a. Mihing hinkhua hi bang ahi ai. Tak chiang leh, hinkhua hi kisei thei lou hi chia, sihna kituak ta leh bang a chi di ai. Hoihlam i zuan di ai, hoihlam a um di hi ai chih hi i kigel chiat nung ka hon deihsak, hichia maw hing hing, maw um um a hi, hi thei lou hi a. I kum tuang i zotna di chu um ahi a. Mun nih hi Pathian a guatsak hi a, piangthak leh piangthak lou te hi a. Hukhua guatsak khu bang hi ai. Vangam leh meidil maw, Setan leh a nungzuite gawtna ahi a. Hukhu na tang kha di ai, ahilouleh vangam ah na lut kha di ai chih hi i na khual kit ka hon deihsak a. Hi thu a i lut ma un tangthu tomchikhat ka hon gen uh zual ding a. Numei khat hi ana om a, amah hi leitung a hi mi hausa tak, mi nuamsa tak ahi a. Amah kawm a hi min Pathian thu hi ana gen uh, ana soi uh. Ahihvang a ngaihsak lou, donna ana koih lou. Hat kisa mahmah, a khangdong lai hinkhua hi si ding a kigel thei lou ahi a. Ahihleh amah kigelna bang lam a pei ta lou. A hinkhua hi, mihing hinkhua hi bangmah hi lou dan hi. Eimah kigel dan, eimah deih dandan a hi pei ahi sia. Pathian in ei a ding a hong guatsak, a hong siampihsak khu, amah hong pui dandan a hi kipei ahi a. Hukhu mah bang Pathian thu a ngaihsak uh lou lam in hi, ni khat hi nasa deuh mai tan damlouhna hong tuak ta a, hong damlou ta a, huai bang a chi tai chih leh, si ding dinmun in a hong om ta a. Hospital a pui in zong, doctor te a zan dam zong nawn si ua, a natna hi bang ahi ai, amah a ding Pathian a chiamsah hun zong chu tung hi tan chin. Amah si thei lou bang a ana kigel lai a hi, Pathian in hi a koih lou hun zong tung hi tan chin, hukhu a bang a chi tai chih chiang leh, a sih kuan, a laitat kuan a hi bang a chi tai chih leh, na a sa mahmah mai a, sa a sa mahmah mai a, a kap a, a sa e, a sa e, a na e, a na e chi na kap a. Hukhu bang etsakna hi ai chih chiang leh, a zotna ding khu, Pathian thu ana ngaihsak lou ziak, a hat lai a kisiamthakna ana neih lou ziak ahi. Bang khat, a zotna dinmun khu a het ziak a, hahsa gimthuakna, na leh sat kahna, a gialna mun a zot di khu a het ziak hi, pei ngam lou a na sa a, sa e, sa e chia hi kap ahi a, piang ahi a. Hukhu het khun tomchikhat ahi a. Tuni hun a hi unaute ka hon dot uh hi, hi tangthu a pasa hi bang hi ai ka drawdoh uh, ka seidoh uh chu ahihleh, tuni hun a hi mihingte hi i sih hun hi kisei thei lou ahi a. I damsung hinkhua hi tomcha ahi a. Bible ah a kimu a, mihing dam hun kumkhua hi kum 60 hawgiap ahi a. Ahihvang a hat man a 80 kichi hi. Ahihvang a nidang lai, OT khang lai i et tak chiang leh hi, mite hi kum a za a za a hi ana dam ahi a, tu khang a hi sapsiatna khang ahi ta. Pathian in a lungthakna a tungna khang ahi ta a, a chih ahi. Tu i damsung kum tomchikhat a hi bangchi hinkhua i mang ei, Pathian lungkimna lam i mang ei chih hi ka hon dong uh ahi. Huchih ziak in hinkhua hi, hite hi, hiai siam theihna ding hinkhua hi bang ahi ai chih hi i en masa ding ua. Hinkhua hi i chih tak chiang leh Pathian in a hon pia ahi a. Nu leh pa a pasa hi, nu sung a hon kisiam, a hon piang mihingte hi ahi a. Hukhu Pathian mihingte hi bangchi dan a siam hi ai chih chiang leh, amah a pahtawi ding, amah loupina ding a hi ana siam ahi a. Hute mihingte in hi ana kisiam uh hinkhua hi, eimah deih dandan, eimah duhthusam lam a hi ana kizang zel ahi a. Tahsa mihing i hihna chu damlai sung khosakna a chu, ahi mah ahi buai di mawng ahi hi zong leh, damlai sung khosakna a buaina ahi, Pathian thu hi piatsan zen ahi buai di hi lo ahi. Pathian in hi amah a ding ahi, ngaih poimoh amah na tong ding ahi hong deih hi chih i mangngilh lou di uh ahi a. Tuni hun in sihna hi tuate leh, zua tangthu a seina bang in sihna hi tuate leh, hoihdam na zuan di ai, i zuan di ve chih hi, a masapen a i kidong kit ding uh ka hong deihsa a. A ziak chu Rom bung 3 chang 28 na i muh ta, 23 na a hu bang a kigelh ei, bang a kimu ei chih chiang leh, mihing zosia hi sual ahi ta a, Pathian lopina tang zou nawn si a chih ahi a. Mi sual i hi a hi leh bang ahi ai, i tunga dinga guatsa, bawlsa a om chu. Pathian in Satan leh a nungzuite dinga na guatsa, na bawlsa om a chu, pei ngam het lo ahi. A ziak chu Damun meidil hi a gimthuah om di dan, a nat di dan hi Lazar leh mihausapa tangthu a zong hi kimu ahi a. Mihausapan leitunga dam sung lai in nuam a sa a, Pathian thu a he phasia. Hi zong leh a hong sih nung in bang a chi ta i chih chiang leh, meidil a gawhna om ta in bang a chi, tui khut muh neu chakhat a om hi zong, tui khut muh neu chakhat hi zong leh, ngaih poimohna mun a hi bang ta bang gimthuahna ahi dia i maw. Tui khut muh a neu chakhat va suh nou meimei a hi dangta hi kisuh buchit zou lo hi. I dangta hi bang e, quench zou lo hi, dangta hi maw, quench zou lo hi. Ahi vang khut meimei ngaih poimohna mun a hi tung ding in kigelh a sin hahsa hi. A ziak chu mihing hinkhua kichi hi Pathian in a mangthai dia hong deih lo hi. Peter lehkhathot hua zang hi, Pathian bang ziak lungkhai hi hiai, nga sawt hiai chih chiang leh, a mite kisi ding, amah lam a kikik ding deih ziak ahi. Bang khat ahi, mi hi, a lung hi, a hun hi diah sawt na la ahi. Pathian a lung, a hun a diah sawt dia chin, a hun ka sih kuan chiang hi lo leh, ka te lam chiang leh Pathian a lam a ka kikik ding chih hi sei het lo di hi, gel zong gel lo di hi. A ziak chu mihing i dam kumkhua i kihe lo. Job lehkhabu a i dam kumkhua hi, mihing hinkhua hi bang toh a teh ka ei chih leh, tui mei ta bang, a lo leh meisi hong pa toh a, khu khu a meisi khu leng toh a mit khu ta bang ahi a. Hun tam chakhat tuni hun a dam, li zing chiang leh sipah phut thei chih hi um thei ahi a. Au chih ziak hinkhua hi diang a, diang dal ahi a. Value nei ta hi, zah a ngai hi chih hi i het ding a poimoh ka sa a. A ban ah mihing zosia hi misual hi ta hi leh, ka tan ding a ka guatsa hi um ahi ta chihna hi a. Khu khu guatsa um ahi leh, a ban ah judgment um kit ahi a. Mihing in khu khu i toh gah a dungzui a hi judgment um kit hi a. Rom bung 2 chang 6na bang a gelh ei Pathian in. Mihing in a toh bangbang a hi vaihawmna om ding kit ding ahi a. A ban ah Ecclesiastes ah bung 12 chang 14na bang a chi kit ei chih ta chiang leh, mihing tunga hi vaihawmna om ding. Khu khu vaihawmna, a silpha bawl dan hi, a silsia bawl dan hi zong leh vaihawmna om ding ahi a. Khu khu a Rom a khu khu a bawl bangbang a hi, vaihawmna a um di hi a chi hi a. Eimah bawl bangbang a hi leh, silpha mihing in hi, Pathian in hi, mihingte hi sia leh pha hehkhen theihna conscience hi pia ahi a. Hi conscience a hi na bawl gah a ziak a suah ta thei ding, ahi lo leh na bawl gah a siam lo hong tangsa ding ahi leh, na conscience khu zah di, i conscience zah di. Khu khu a Pathian lunglam hi bawl di toh ding hi chih hi i mangngilh lou di uh hi. Meidil toh kangkhawmsa ki um ahi ta a, khu khu a lampi um sun chu bang ahi ai. Lalpa Pathian, Lalpa Jesu i gintakna, amah kei luang in kei sualna ziak in a hong si ta a, a si a, vui in a um a, ni thum ni in a thou kit ta chih hi i pom a, i gintakna hi leh, i lal leh hun lam pah i pom a hi leh, a piangthak ki hi mai hi. Pianthakna kichi a bei a bei, a hah a hah ahi a. A he siam loute nidang lai a, tang a kal a tong tai luai luai a, ahi lo leh kisi in kisi in cha tua la lutang gawt luai luai te khu hi lo ahi. A bei a bei, a hah a hah ahi chih hi i mangngilh lou di uh hi. Hi chi, hi kisihna neih theih lo ahi leh, a dia guatsa chu um hi mai. I toh gah in i tungthu sei di hi a. I tungthu kisei ta chiang leh bang na sei di ai. Lalpa Jesu vaihawmna ah, Pathian vaihawmna ah, judgment ma ah bang i sei dia i. Lalpa, leitung a ka dam sungin nang a ding hitabang na hoihna pha ka tawng hi i chi kha dia i, ahilou leh zumna sem maw, mawlphouna i tang kha dia i chih hi, i kikhual kit ding un unaute ka hon deihsak a. Mihing i na lai a, sual na tahsa kei na lai hi a, koima chu perfect ki um lou hi, hi zong leh, a hithei tan a hi, Pathian na sep ding, chih hi, Pathian in a hon deihsak ahi a. Hun a ding a hi, i zotna ding hi, i gel ta chiang leh hahsa ahi a. Kei zong ka piangthak ma, Bible ka zil ma a hi, bang a si tai chi ta chiang leh. Zan chiang hi kigel zel ka hi a. Tun, mihing hinkhua hi, tut ta in hi, si ta leng. Hoih lam ka zuan dia i. Ka zotna ding hi, hechian mahmah mei ka hi a. Huta chiang leh, zan zong ka ihmu ngam nawn si a, hahsa ka sa a. Ka lung a hi gimthuakna hi nei mei ka hi a, hahsa ka sa hi a. Ahin, Khrist a kisiamthakna ka nei a, pianthakna ka neih ni a. Amah na tawng ding a kikhelkhiatna. Tun maw Pathian lungsiat in Bible te ka zil a, zo thei ding dinmun in ka om ta a. Hi ho hi ka gel chiang leh tun ka kipana hi. Kei kipana khu mi zosia in nei thei hen lan. Kei lungmuanna, kei hamuanna hi mi zosia in nei thei hen lan hileh. Bangchi dan in Pathian a kipak dah dia i, bangchi dan in Pathian in a hon lungsiat dah dia i chih hi. Ka muhdohna, keimah a pasal ka muhdoh ahi a. Kei misual patawp. Nidang a ka pianthak ma a. Ni sat chin teng, khamel theih chin teng, ana bawl keimah ngei in zong. Ka kisi a tuni hun a Pathian a ding a na ka sep theih leh unaute tuni nang a ding hi a hun hi vai gei lou hi. Kikit na Lalpa ding a hi, hei kit ding, hei kit ngai hi. A ziak chu, i tan ding a guatsa, piangthak loute ding a guatsa. Ahilou leh Pathian thu ka na za phasi, ka na he phasi chih hi. Um thei lou hi. A ziak chu, Pathian in a sil hoih bawl, amah a sil tawh te a pasal dong hi Pathian thu hi, het doh theih ding a hi bawl ahi a. Kilep doh dan himhim hi bangmah um lou hi chih hi. Unaute i mangngilh lou diu hi a, a chih ziak a, Pathian in a guatsa vaihawmna judgment a nga hi i din chiang leh hi hinna lekhabu a hi min kimu lou hileh. Lau a, lauhuai. Chia, chiahuai mah hi. Tuni hun a mei a neu chih sukha meimei ang le sa kisa hi a. Hi damun mei dil a hi, a mei la si thei nawn lou ding, a mei la mit nawn lou ding, a mei sat dan la bei ni nei nawn lou ding. Tua ei meite sang hi, leh sagih lam a sa di hi na lai. Khu a lungte na hong ne kei di, a lungte zong bang khat thei nawn lou di, si thei lou di hi na lai. Huta chiang si ut in kisi ta chin zong, si ut ta chin zong si thei nawn lou di, ziak chu sihna in i tung a hi tha nei nawn lou di hi a. Chizat huai um a um a hi i gaihtuah ta chiang leh. Huai dia i gel a hi la mihing hinkhua hi, ki it um a hi, pa mai hi chih hi. Khong ta dang ut kit na. Hinna hi Pathian hong pia hi a, Pathian amah a ding a hi i zah ding hi hong deihsak hi a. Nang le kei tuni hun a hi, amah lam he pha lou kei a hinkhua i zah pah hi. Pathian in bangchi gel dia i. Hi pa ka siam kan di kisi e a chi dia i. Ahilou leh, amah hi kei a ding a hi ka siam a hi, Saul le Paul bang a ka bel tel a hi ang chi dia i. Kisi theih mahmah, kiki theih mahmah hun a hi. Sualna bangchi khial in sualna nei, na tual that tap patawp in. Ahilou leh, mi toh zong in sualna nei zong leh Pathian in ngaidam lal lou hi chih hi mangngilh lou diu hi a. Kisuan la di bangmah om si a. Mihing khenkhat pawl in hi, ken hi ka sualna hi ka sihpih di hi ta chih hi a om zel a hi, huai hi lou hi. Sualna hi sihpih di hi lou in, sualna a pat sa kikit a new life turning U. U turn hi la ngai hi a. Pathian a ding a hi kihei kit di, Pathian a ding a hi hin di. A ziak chu Luk lekha gelh lam a i et ta chiang leh, there is joy in heaven, kichi a hi a. Misual khat kisi a piangthak a hi leh, van a Pathian a angel te tung a hi kipana um hi chih kimu a hi a. Misual khat meimei a kipa a hi leh, tuni hun a hi, nang le kei zong hi. Kisi in, piangthak in, kiki lei, Pathian in bangchi ang kipapih dia i. Bangchi ang kipapih dah dia i chih hi Luk lekha ang hi kimu ahi a, huchia unaute, Pathian a hong siam man bang ahi ai. Pathian a hong deihsakna bang ahi ai chih hi i kikhual doh uh a ngai a. Huate hi i geldoh lou a, i tan ding sa a om pen hi hahsa ahi a. Huchia in tuni hun a hi Pathian a hong mangthang ding ahi, hong it ahi a. Amah lam a hi kikit ding ahi, hong deih ahi a. I kikitna ding uh ahi Lalpa a lampi um sun chu koi ahi ai. Lalpa Jesu ahi a. Adam sihna, Adam sualna zia hi. Damun mei dil a hi lut dek hi nawn lou ahi a. Adam sualna zia hi si dek hi nawn lou ahi. Lalpa Jesu Calvary Cross a sisan a hi hong tat doh ahi ta a. Ngaihdamna hong bawlsak ahi ta a. Pathian toh ei kikal a gap um pen, kikhenna pen hi hong zopsak ahi ta a. Khaugui tan lai hi a hong zopsak ahi ta a. Pa kawm a kikitna hi hong siamsak ahi ta a. Amah in ka sualnate a hong sawp siangsak a, ka lal leh ka hun tampan ka pom ta hi chih i pom theih lou maimai zia chauh a hi. Damun mei dil a hi kikit dek, damun mei dil a hi pailutna ki um maimai dek hi chih hi i mangngilh lou ding uh ahi. Mihing hinkhua hi bangmah hilou dan in i gen ta ua. Tuni hun a hi unaute, hi an en zo sek kawm a kong chial uh chu, Lalpa kawm a kikit ni un, i bawl theih sun uh chu Lalpa na tohna a. Bible va zil ni in, pastor na siam ni in, evangelist in va ni un, ahihleh missionary in kuan ni un ka chi ei si a. Pathian a i bawl theih sunsun i panmun uh bang ahi ai, Pathian a hong guahsak a hong pui dan lampi, keimah talent bang ahi ai chih i kihedoh ni in, Lalpa kawm a kikit ni in, Pathian lungdam lam a na tou ni in. Huta chiang leh van gam a kipana, ahihleh kipaman sang ding hi i tup ding hi chih kong deih uh ahi hen la. Tuni ta hun a i gen ut i gen hi tan hi hen la, mihing hihna gen khial gen val man Lalpa ngaidam hen la, i gen kha ma i bawl na ding hong malsawmsak ta hen, kipa mi.